Hello viewers, welcome back again. Aro aji bi bhal din, homoi, Isor para bhal din homoi dia karne aina ase. Aro moi la family members khan sob manu bi bhal thakibo na hope kuri ase. Aro ami bi Isor morom para itarak bi bhal ase. To aji to maiki moi jun tate kheti te jaina ase. Kali morning te tai sabji bikabole jabo ena ghor para. Etu tita pata khan aro kuchu pata khan, kuchu ki ki ase etu khan bisaribole jaina ase. To first para last tak apni khan sai thakibi, skip nakuri na. Aro notun khan thakile bi subscribe kuribi, comment kuribi, like kuribi de koina etu janai di ase. Aro moi la video bishi deri hoi jaise nahi na, to etu karne maaf mangi ase, sorry. Kitia ba aro moi bishi busy hoi jai, etu ahibole napara ase. To aji ena ahibole pari na ase, to support kuri thaki de koina etu janai di ase. Kuchu la tu kiba lua ase de. Etu ase bosta, bosta te halibo dia. Ase de, sakal. Oh, viewers khan, ami khan etu ke, etu pata ke kina koi? Moi khan la kotha para etu ke mangmik koi de. Mangmik. Aro etu Nagamese para toh tita pata ena koi naki? Tita pata ena koi. Moi khan la kotha para mangmik ase. Etu thik etu bastenga la pani lore na, boil kurina khabi ro. Ah, eman taste ase. Ena kurina hilai dibo lage, chimdi bishi ase na. Ena hilai na bosta te halibo. Oh, viewers khan, moi kole mon haro. Etu moi khan bosti te boha toh na, bosti la life tu ena ase de. Kha lua karne toh eku tuk tu nai. Kile hoile bisari na bi khabole pare na. Jungle te jai na bi bisari na khabole pare. Hoile bi problem tu ki ase koile toh, khali income, money, poisa karne olop dikdar ase. Mane income eman nathake na. Etu karne poisa karne olop dikdar ase. Kha lua karne toh eman dikdar toh nai. To etu karne bosti manu khan bi sabji khan bishi thaki ase. Hoile bi poisa toh nai toh na. Etu para toh tahan etu sabji bikai na poisa pabo. Poisa paile aro ki kini na khabole mon ase, etu kinibo. Etu karne toh sabji bikai, buri khan, aro ama khan, didi khan, kiman ase. Etu karne tahan sob bi enaka tuk kurina, enaka sabji bikai de, koina etu bi janai dia ase. To, moi ekta kotha kobo mon haro, especially etu bosti te boha khan na, baba khan, tahan ke moi kobo mon haro. Ami la maiki khan eman tuk para sabji khan bisari na, sabji bikabole town te jai. Town te jai na tahan kina tuk kuri jane ami khan. Sabji bukhi na tahan berai thake bekai na. Eman tuk kuri na enaka bekai na ahibo. Etu para khabole karne, family ghor te khabole karne, ena kini na ahe. Etu baba khan tu etu khan tu najane. Etu karne ena nathakibo lage. Tahan town te jabole ase koile toh sabji khan bisari na dibi. Ena hoile tahan lui na jabo, bekabo. Beka toh tahan he bekabole ase. Manu khali mota khan toh bisari na dibo lage etu ase. Etu karne especially baba khan kiman ase tahan, sob manu ke bi koi di ase. Nije la maiki khan kheti jabole ase koile morom kuri na, ami khan bi tahan ke support kuri dibi. Tahan ke sabji khan bisari na dibi de, koina etu janai di ase. So, sabji na thuri na berai ase. Pani bi giri ase de. To kali jabole ase na town te sabji bikabole? Hoi. To ami khan la to tuk sok koi dibi na viewers khan ke. Nai, ami khan sabji bekai time te kina tuk pai etu khan koi dibi na. Ena tuk pai de koina na. Eman tuk pai kena sabji bisari na town jabo, sabji bikabole. Aro tate lua khan kobo, "20 taka lobi, 10 taka lobi." Aro moi khan toh bhara di na ahe, eman loss khai jane. Aro sabji khatam nahoile phuki kena manu la ghor te, "Sabji lobo, sabji lobo," koina ena berai thaki. Kitia ba toh bhabna hoile sorom bi lage, lekin sorom lagile toh khabole napao na. Etu karne mon toh enaka dangor dangor kuri kena berai. Upai nai. Ja ase de ghor te. Tero. Tamai na ja ase. Ase de, ami khan first para last tak skip nakurina sai thakibo koina bishi hope kuri ase. Aro next video te aro log kuribo para tak support di thakibi. To sob manu bi bhal thakibi de. Thanks for watching. Bye bye.